Jêng nau Brah Ndu ŭch prăp, ŭch kuan phung he, ŭch kơp phung he jêng kon Brah Ndu, nê lah nê mâu geh ôh tâm he. Jêng nau rŏng nau ŭch phung he, he mâu n'groh ôh tâm he. Pô ri, yor ri nau Brah Ndu ŭch lah nti ma gâp ma lĕ rngôch phung he tâm ôi a. Pô ri ăn he blau n'groh he nơm, jêh ri ăn he tui si tâm rkăng Kôranh Brah. Tâm ăp nar. Tâm ăp nar, mâu geh lah du mông du mnĭt, mâu lah gâp tui nar a ôi tay gâp lơi. Kôranh Brah saơ gâp, nau uăt ia gâp. Mâu geh pă lah kơt ri. Păng đă he tui ăp nar. Pô ri, tâm ndrôm samƀŭt Mathiơ nchih lah tâm ban pô aơ. Kôranh Brah Yêsu lah: Moh ntil khlay tâm du huê bunuyh, păng geh ăp ntil ndơ ta neh ntu. Biălah huêng păng roh. Mbă ndơ ntil ndơ păng ŭch tâm rgâl, gay ma dơi tâm rklaih huêng păng. Du ntil khlay tâm nau Brah Ndu ngơi ŭch nti gâp ma lĕ rngôch phung he tâm ôi a. Tơlah lĕ rngôch ndơ he geh ta neh ntu a. Tâm ban ma Brah Mhĭk ŭch rlong uănh Brah Yêsu, tâm lôch ma nau păng ƀư ƀaptem, păng hăn tâm bri dah tâm 40 nar puăn măng. Lor lăn. Brah Mhĭk păng ŭch ndơm Brah Yêsu. Tơlah may kon Brah ngăn ngên, ăn gâp gĭt may, may jêng mot, may hŏ njhong ŏk nar jêh, hăn ta bri dah, may mâu hôm geh ndơ sa. Tơlah may jêng kon Brah ngên, may sŏk lŭ a, rlơ̆ jêng kpŭng, may sa hơm ndŭl may. Tơlah he gĭt Brah Yêsu păng ƀư ndơ nê, dơi đŏng mâu, mâu lah mâu dơi? Dơi. Dơi. Brah Yêsu ƀư ndơ nê dơi đŏng. Biălah moh nau păng mâu ŭch ƀư ôh? Păng mâu tông nau. Păng gĭt lah păng kon Brah Ndu. Biălah nơm ngơi nê, nơm ndơm păng nê, jêng Brah Mhĭk. Jêng nơm rlăng jêh đah Brah Ndu. Păng mâu ŭch ôh tŭp ma nau Brah Mhĭk ndơm. Yor ri dơm păng mâu ŭch njêng ôh lŭ, jêh ri rlăt, jêng kpŭng păng sa. Rlau ma nê đŏng, Brah Mhĭk lŏ lah: Ăn may mbah ma gâp. Chon mon mbah ma gâp. Gâp mra ăn lĕ rngôch ƀon hađăch a. Nau nê ŭch lah, tơlah Brah Yêsu mbah ma Brah Mhĭk, ndơ ƀon hađăch neh ntu a, mâu ntil nau khlay ta năp Brah Yêsu. Biălah ƀon bri hađăch jêh ri kăn mah păng geh nau dơi lơn ma lĕ rngôch neh ntu geh a. Rlau ma nê đŏng, pe. Brah Mhĭk njŭn leo ta ntŭk ngih Brah Yuđa, ăn may nchăt bơh a. Yor lah nau Brah Ndu ngơi hŏ nchih jêh, tơlah may nchăt ta aơ, tông păr ueh Brah Ndu mra yơk may, jâng may mâu mra njêng ta lŭ. Brah Mhĭk ăt dŏng nâng nau Brah Ndu ngơi, gay ma ndơm Brah Yêsu. Pô ri nar aơ lơ lăn lah phung he, jêng bunuyh dơm dam. Ŏk ngăn nau Brah Mhĭk ŭch ndơm, ŭch ƀư rai, ŭch ƀư roh, bơh nau mĭn, bơh nau ŭch, bơh nau rŏng, bơh nau yơk mbah ma phung he. Brah Mhĭk ƀơ ƀơ ŭch n'groh. Tơlah he hŏ tŭp jêh tâm nau Brah Mhĭk ndơm, nau rêh he mâu hôm geh nau mâu ton ôh ta năp Brah Ndu. Ƀơ ƀơ, nđâp tơlah he hăn ta aơ, nđâp tơlah he hăn ta ri, nđâp tơlah he hăn ta ntŭk nhih Brah, geh nau chrêk ma lơp mâu lah ăp ntil lĕ nau ueh. Ma mbu nơm nuih n'hâm kloh ueh. Nanê̆ ta năp Brah Ndu. Knŏng mbu nơm nĕ dơm Brah Ndu mra gŭ ndrel. Bi he, bơ bơ geh nau rŭng rngot tâm he. Nđâp tơlah he joi ntŭk ueh, nđâp tơlah he joi ntŭk maak, bu maak, he ăt hôm kơt nĕ ơm. Pô ri nau Brah Ndu ngơi ntĭnh gâp, jêh ri ma lĕ rngôch phung he tâm ôi a. Mhâm trong he mra hăn, mhâm trong he mra săch, tâm bar trong a. He ŭch kuan tâm nau rêh jêng phung he nơm, n'groh tâm huêng, mâu lah he ŭch joi nau tâm rklaih tâm huêng, he ŭch n'groh tâm nau rêh jêng phung he nơm. Nau nĕ, blau ma Yuăn lah sự lựa chọn ăp nơm phung he, tâm bar trong nĕ. Bi lah nau Brah Ndu ngơi nti tâm ôi aơ, nkah ma ăp nơm phung he, gay ma he gĭt ta ntŭk he săch. He hăn bar tay. Ma yor pô ri ta aơ nau Yêsu Păng lah: Tơlah mbu nơm tĭng ndô̆ gâp, ăn păng dun lĕ ndơ păng nơm ŭch. Tui si tâm rkăng păng ăp nar jêh ri tĭng gâp. Dôl he rgăn tâm nau rlong uănh, klach kir, ma yor nau he kuan Brah Yêsu. A nau he saơ, nau rêh he gŭ rêh tâm ăp nar. Tâm năng he dơn nau rngot, mâu geh nau prăk kăk dŏng. Tâm năng he dơn nau rngot, mâu geh nau lŏ kan, mâu lah dơn nau rngot bu mưch rmot, mâu lah dơn nau rngot, nau ŏk ntil nau tât ma phung he. Ndơ nĕ ma yor nau he tĭng Brah Yêsu. Ndơ nĕ păng geh ăp nơm phung he. Bi tơlah he mâu tĭng ôh Brah Yêsu, mhâm, nau maak, nau ueh, nau răm, he saơ. Mra geh tâm he. Gâp ŭch nkoch đê̆ nau a. Mhâm gâp ŭch lah tâm ban pô nĕ. Tơlah du huê ndơ ŭch ta neh ntu a. Geh ta neh ntu a. Tơlah bu hăn jă ngêt jă sa, he hăn ndrel bu, ŏk mpôl băl, ŏk oh nur, ŏk băl mpôl ndrel ma he. Tơlah he dun lĕ nau nĕ mhâm, he mâu geh ôh mpôl băl ndrel ma he. Jêh ri mhâm bu mra ngơi: Pa tŏ mâu ŭch ngêt mâu ŭch sa nĕ, pa mâu geh mpôl băl lĕ nĕ. Blau ma Yuăn lah: Chỉ có sống lẻ loi một mình ổng thôi. He saơ. Păng êng nau tui si tâm rkăng lah phung mâu tui si tâm rkăng. Phung tui si tâm rkăng ŭch lah sŏng hăn ta trong têh. Yor ri nau Brah Ndu ngơi păng ntât trong têh mra njŭn leo he hăn ta nau rai yot. Trong huêt ŭch lah he dun lĕ ndơ neh ntu a. Jêr ngăn geh bunuyh ŭch hăn trong nĕ. Nđâp tơlah phung chroh he kađôi đŏng, geh đê̆ ngăn phung ŭch hăn ta trong nĕ. Yor lah bơ bơ kon bunuyh ŭch hăn ta trong huy. Trong huy a nau maak, nau răm, nau geh mpôl, geh băl, geh ŏk ntil. Nau nĕ kon bunuyh ŭch hăn. Bia lah nau jêr jŏt, nau huêt a kon bunuyh mâu ŭch hăn. Yor ri nau Brah Ndu ngơi ntât ma ŏk ntil. Tơlah he du huê phung chroh, pô ri nau Brah Ndu ngơi đă he nsrôih hăn ta trong huêt. Nau trong huêt a, mhâm nau Brah Ndu ŭch đă he, ntrŭt he, ntrôl he, gay ma he hăn ta trong huêt. Gay ma he sŏk dơn nau tâm rklaih. Gay ma he dơi gŭ ndrel ma Brah Ndu tâm du nar kăndơ̆. Tâm ban ma Brah Yêsu hŏ gŭ rêh jêh ta neh ntu tâm 33 năm. Tâm ban ma he hŏ nkoch jêh nau bơh nơh. Brah mhĭk ndơm păng, kon bunuyh ndơm păng, jêh ri ŏk nau, ŏk ntil nau kon bunuyh ŭch ƀư ntŭk păng. Bia lah, mhâm, ma nau păng mâu ŭch dơn ôh nau nây. Yorlah păng ŭch saơ gŭ ndrel ma Brah Ndu, tâm ban ma nar aơ Brah Yêsu hŏ geh jêh. Nar aơ tâm ban nây gâp jêh ri ndrel khân ay. Mhâm nau he gŭ rêh, mhâm nau he gŭ kăp gân.